Ez vajî. Vaj. Ti şînî bikî. Ya wa nîja bike. Ya ez vono. Ez vono şima rê gurî nêşînî bikî kardeşim. Ya wa mi nişî, wa cay bo ma şînî bikî. Bo mi ra. Ez ti şînî bikî ya. Ti nêşînî canım. E ya. Ti nêşînî. Ya nêşînî. E, ti se vonî, se vonî. Ti nê ti von se vonî. Ti von wext, çi wext? Bê mi de hinî vaj, rind de goş. Vaj, rind goş. Ez vono belkî goş nêdo xo. Ama şima nêşînî gurî. Ya ma nêşînî bikî, ti vaj, vaj. Bo ti ra. Mesela. Înî zonî, fotoğraf mı alacaksın? Vay be. Vah, hangi bak? Fotoğraf mı alacaksın? Belki başka bir. Ve Ahmet Efendi ama kendisi hacı. He. Zonî. He. Ama vera. Zaman böyle ne var ne tecrübe yani. He, he. Lakin ay, bundan ser ki şaba vatı. Miratı. Böyle bundan ser ha. He, he. Okey. Hükümet Efendi okey vay bana. Belki Misli Hacı peyde dön ronen. Yew nêvînin. O zor şun bana şun sever hoş şun deşmar gir. Misli Hacı. Allah rahmet eylesin. Da bu Hükümet Efendi fesad o. La pîşo ma ver pêro. Wela nêvono. Ma ver pê vono. Ene boş ver, benê Hükümet Efendî. Pêro a bon ti gêna. Hükümet Efendî ay pêro gêno. Ama ma xilî o botok sever gel, qas abi şu sever ona. Qas yeno a teyba keno. Teyba keno Misli Hacı, Allah rahmet eylesin. Ya, şınav ne peydo ne karan kanım. Ma. Sabah bir ona bol ya. Ya, ya, bu kar. E, baba ke. Ama doğru bu tut, sabah ne diyorsun? Öyle şimdi maaşa, o ne bu? Vakılı, vakılı. Bu ne kadar. Ama duvarın namaz şey sabah yani. Bu vera